तू दन भर बिस्तर पर पड़्यो रहे। जा, बाजार करीन ला तो, ई 500 रुपया। हाँ बाबूजी। हाँ, या दुकान सबसे बड़ी दिख रही है म्हारे, और या पे सब्जियों भी ताजी दिख रही है। एक काम करूँ, यहीं सब्जी ले लूँ। अरे भैया, टमाटर कई भाव दे? टमाटर? भैया, टमाटर 40 रुपए किलो, कित्ता कर दूँ? अच्छा भैया, 40 रुपए किलो है टमाटर। और ये भटा और करेला कई भाव दिया? भैया, भटा भी 40 रुपए किलो और करेला 50 रुपए किलो है। अच्छा भैया, तो फिर तम असो करो, 1 किलो टमाटर कर दो, आधा किलो भटा कर दो और आधा किलो करेला कर दो। ठीक है भैया। और बोलो भैया, कई दे दूँ? और भैया, टमाटर हो गया, भटा हो गया, करेला हो गया। भैया, आधा किलो गोभी कर दो। आधा किलो गोभी? ठीक है भैया। ये लो भैया। और बोलो। और भैया? बस भैया, अब कई नहीं चाए, तम तो पैसे जोड़ दो इनका। अच्छा भैया, पैसा जोड़ दूँ? ठीक है भैया, झोलो इधर कर जो। तमारा करेला हो गया, भटा हो गया, टमाटर हो गया, गोभी हो गई, ये तमारा हो गया 300 रुपया। अच्छा भैया, 300 रुपया। ये लो भैया। एक, दो, तीन। ठीक है भैया। अच्छा, तो आज इन्ने बिल्कुल ताजी ताजी सब्जी ली है, वो भी झोलो भर के। आज तो एके गेले कांड करनो पड़ेगो। अच्छा। अबे साले। यार, असो कई कांड करूँ? हाँ, आइडियो। आज होएगो म्हारो फ्री में बाजार। अरे भैया, तम कई अंधा हो गया कई? दन धोके चल लो। अरे हाँ, हाँ भैया, वो म्हारो ध्यान नहीं, सब्जी देखना में थो। सॉरी, सॉरी भैया। ये फंस गया सीएम। ये आज तो मैंने झोलो भर के फ्री में बाजार कर लियो। ये घर जाके मालूम पड़ेगी कि एके गेल कई कांड करियो मैंने। ये लो बाबूजी, कर लायो मैं बाजार। कई कई लायो, बता तो। क्यों रे, ये सड़िया कांदा लायो बाजार से? लाओ बताओ तो बाबूजी, मैं तो सारी सब्जी लेके आया बाजार से। अरे बाप रे, बाबूजी, मुझे तो ऐसा लगे बाजार में हमारे साथ में कोई ने कांड कर दियो। पेला तो मका या बता, तू बाजार करी रियो थो, तो थारो ध्यान कहाँ थो? थार साथ कांड नी हुयो, थार साथ कांड अब करूँगा। आयो रे माँ।